دوٚپُن، اولِم یارِ غار صدیق اکبر، پوٚز تۄہہِ ووٚنُے کٲفرن اندر، پجہِ سۭتۍ مۄکلایہِ روزِ محشر، أسۍ کرو دیٖدارِ آ سرور۔ دوٚیِم یارِ غار حضرت عمر، عدل کوٚر نَے کیٛاہ تٔمۍ زبر، دُر دِتِن فرزندس زونُن بہتر۔ دُر ٲسۍ أمِس شریعتی طور دِنۍ فرزندسٕے، مگر دُر چھِ دِنۍ اصلی، أمِس چھُ نفسِ امار مارُن۔ وندے زُو شہرِ مدیٖنس نِتم توٗرۍ یا رسول اللہ۔ اگر یہِ دُنیہکٮ۪ن نفسن سۭتۍ روٗد، تیٚلہِ چھُ أمِس زالہِ قتل موت۔ اگر یہِ تِمن نفسن سۭتۍ روٗد، یِم أمِس رہبرن چھِ ؤنۍمٕتۍ، تیٚلہِ چھُ یہِ حیال۔ یِم زن صفت چھِ، وجوٗدی صفت چھِ، أچھن ہٕنٛز گوٚو وٕچھُن۔ مگر یہِ صوفی کرام فرماوان چھِ، أچھو بوزکھ، کن وٕچھنَے۔ ییٚلہِ أسۍ وجوٗدی طور وٕچھو، ظٲہری صفت چھِ وجوٗدس، کنٕکۍ صفت چھِ بوزُن۔ مگر یہِ چھُ دپان، أچھو بوزکھ، کن وٕچھ۔ یِم نفس ژٹٕنۍ۔ شمس صٲبن دوٚپ، دوٚپُن، ژٹہٕ نفسس سٲری کلو۔ کھٹہٕ کش گوٚو کرامٲژٕے۔ بے شک۔ گۄڈٕ ژھٕن ژٕ نفس، یِم نفس چھِ لچھِ بٔدۍ انسانس۔ یہِ کائنات چھِ أمِس نفسٕے نفس، سورُے۔ مگر کارِ شیخ چھِ گۄڈٕنیتھٕے حظ چھُ فنافی شیخ۔ پنُن رہبر یُس چھُ، أمِس پٮ۪ٹھ فنا گژھُن۔ امہِ پتہٕ چھُ فنافی رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚلہِ یہِ کلام چھُ رہبرس نِش بوزان، کتھ چھُ بوزان، چونکہ صوفی کرامن ہُنٛد قول چھُ کہِ فنافی شیخ نِش گۄناہ ؤسۍ پیٚیَم، ثنا دوٚپنم حمدے۔ امیُک مطلب یُس گرِ پننے کوٚرُکھ معراج، ہیٚرِ ہیوٚر آشا کھٔتی، ووٚن دِ نیامو لامکانس، نیر ژھانڈُن یار أتی۔ رسہٕ رسے دل مےٚ نیونم، اسہٕ وۄنۍ مارے متی، ہٮ۪سہٕ ہوشو بال تینگل واراہ تتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین محترم، تُہۍ چھِو وٕچھان وایس آف صوٗفیٖزم تہٕ بہٕ چھُس تۄہہِ سۭتۍ تُہنٛدِس خدمتس منٛز بٹ ساحل۔ وۄمید چھم تُہۍ سٲری دوست ٲسِو خۄش تہٕ خۄشحال، وارٕ وتہِ روٗزِو انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت و سلامت، بخیر و عافیت پننٮ۪ن گرن منٛز تہٕ انشاءاللہ روٗزِو خۄشحٲلی سان۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو صحت و سلامت، بخیر و عافیت۔ بزمِ ملاقاتُک یہِ 21ہِم نشست ہٮ۪تھ تُہنٛدِس خدمتس منٛز حٲضِر بہٕ بٹ ساحل۔ یِتھ کٔنۍ تۄہہِ پاے چھِ، بزمِ ملاقات سُہ اکھ نشست یتھ منٛز أسۍ وادی کٔشیٖرِ اندر یِم تہِ صوفی گُنماد چھِ یا صوفی بزرگ چھِ یا صوفی شٲعر چھِ، یِم تہِ گمنام صوفی شٲعر چھِ، تۄہہِ تامتھ تِہنٛدِ حالاتِ زندگی، تِہنٛز نصیحت تہٕ تِہُنٛد گُدرُن کیٛاہ چھُ روٗزمُت پننٮ۪ن کِتابن اندر، تۄہہِ تام ییٚمہِ پروگرام کہِ وساطتہٕ واتناونٕچ کوٗشش کران۔ اور وقتس سۭتۍ سۭتۍ تۄہہِ زائرینن ہُنٛد تہِ خاص تعاوُن روزان یِمن پروگرامن منٛز۔ اور آز چھِ أسۍ وٕنکیٚس حسبِ دستور وٕنکیٚس موجود ضلع گاندربل کِس اکہال کنگن علاقس منٛز۔ یِتھ کٔنۍ زن تُہنٛدِ سکرینس پٮ۪ٹھ نظرِ گژھان چھِ، پیٖر عبدالعزیز شیخ صٲب، یِم زن اکہال کنگن ضلع گاندربل علاقس سۭتۍ تعلق تھاوان چھِ، تہٕ یہِ علاقہٕ چھُ ضلع گاندربل پٮ۪ٹھ تقریباً 15 پٮ۪ٹھ 16 کلومیٹر دوٗر اکھ خوٗبصوٗرت علاقہٕ، یتھ زن اکہال کنگن علاقہٕ ناو چھُ، تہٕ تحصیلِ کنگنہٕ پٮ۪ٹھ تقریباً 1.5 کلومیٹر دوٗر اکھ خوٗبصوٗرت علاقہٕ۔ تہٕ یہِ علاقہٕ چھُ بال کِس تتھ کۄچھِ منٛز واقع، ییٚتہِ زن انسانس حٲرانگی سپدان چھِ، تہٕ قۄدرتٕکۍ تِم منٲظر قریب وٕچھنٕکۍ موقعہٕ میلان چھُ۔ اور اسہِ چھِ امہِ برونٛہہ تہِ کینٛہہ پروگرام چلٲومٕتۍ عبدالعزیز شیخ صٲبس سۭتۍ، اور یِمو زن وقتس سۭتۍ سۭتۍ واریاہ نصیحت بیان چھِ کٔرمٕژ، اور یِمو چھِ تقریباً زٕ کِتاب درج بند کٔرمٕژ، ییٚمیُک زن ناو چھُ فنافی شیخ تہٕ بیاکھ ناو چھُ ژندن کُل۔ تقریباً 150 کلام درج کوٚرمُت، یِمو منٛز زن نعتیہ کلام، عارفانہ کلام تہٕ مزید تِم منقبت تہِ درج چھِ۔ یِمو چھُ پننہِ زندگی منٛز وُنِس تانٮ۪تھ واریاہن تِمن صوفی کرامن ہٕنٛدٮ۪ن دربارن سۭتۍ لۄے کھۄے روٗدمُت اور تِمن نِش صحبت حٲصِل کٔرمٕژ۔ اور تُہنٛدِس سکرینس پٮ۪ٹھ نظرِ گژھان، آز زانو بیٚیہِ تہِ کینٛہہ خاص کتھٕ۔ یہِ پروگرام چھُ سٮ۪ٹھاہ خاص گژھن وول اور روٗزِو تُہۍ یتھ پروگرامس سۭتۍ جُڑِتھ۔ یہِ پروگرام وٕچھزیو مُکمل اور پروگرام واتنٲیِو زیادٕ سے زیادٕ لُکن تام۔ ییٚمہِ پروگرام کہِ حوالہٕ کومنٹ سیکشنس منٛز کٔرزیو پنٕنۍ راے ضروٗر پیش۔ تہٕ پٔکِو کرو ییٚمہِ پروگرامٕچ شروٗعات۔ السلام عليكم، السلام۔ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ۔ گۄڈٕنِچ یژھو أسۍ زانُن، چونکہ اَسہِ چھِ اَمہِ برونٛہہ تہِ تۄہہِ تام، لُکن تانۍ، پننٮ۪ن زائرینن تانۍ تُہنٛز حالاتِ زندگی ہُنٛد سفر واتنومُت۔ پھر بھی مختصراً یژھو تۄہہِ نِش زانٕنۍ، پنٕنۍ زان کٔرتو تُہۍ۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نور من نور الله۔ مےٚ حظ چھُ ناو شیخ عبدالعزیز صٲب۔ أسۍ حظ چھِ حلقہ اکہال تحصیل کنگنس سۭتۍ وابستہٕ۔ اَسہِ حظ اوس خان گرس منٛزٕے سٲنِس یُس زن اَسہِ جدن ابدالن ہُنٛد اوس، اَتھ لٲنہِ سۭتۍ اوس اَسہِ برٛونٛہہ پٮ۪ٹھَے بِلکُل زُو تہٕ جان۔ بے شک۔ اَتھ منٛز ٲسۍ اَسہِ کینٛہہ پنٕنۍ یِم زن اَسہِ جد ابدال ٲسۍ، تِم حظ ٲسۍ اَسہِ صوٗفیزم پروگرامس سۭتۍ سٲری وابستگی تھاوان۔ تہٕ أتھۍ سِلسِلس منٛز حظ اوس مےٚ اکھ رہبر کوٚرمُت امہِ برونٛٹھ لۄکچارس منٛزٕے، بِلکُل۔ یُس زن یجبیٲرِس منٛز اوس روزان، تٔمِس اوس ناو محمد یاسین شاہ صٲب۔ بِلکُل۔ مگر امہِ وقتہٕ اوسُس بہٕ لۄکُٹ، امہِ وقتہٕ گوٚو نہٕ أمِس سۭتۍ مےٚ مُلاقات امہِ کتھِ ہُنٛد۔ بِلکُل۔ مگر أمۍ رہبرن اوس مےٚ ووٚنمُت، دوٚپُن، "ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ بالغ گژھکھ، بہٕ سوزے ژےٚ رہبر۔" اچھا۔ پتہٕ حظ گوٚو کینٛہہ ٹایما، تہٕ بہرحال یہِ چھُ مےٚ پٔتمہِ لٹہِ تہِ یہِ کتھ کٔرمٕژ تۄہہِ سۭتۍ۔ بے شک۔ تہٕ امہِ پتہٕ حظ آو مےٚ پتہٕ شاہ امین صٲب آو یتھ علاقس منٛز تہٕ أمِس سۭتۍ سپدیو مُلاقاتٕے۔ تہٕ مُلاقاتس منٛز حظ رٔٹ مےٚ أمِس نِش پتہٕ کتھ۔ اتھ کتھِ منٛز پکان پکان گٔے أسۍ، تہٕ یوٚتامتھ اسہِ لگ بگ وُنیُک تام تٔمۍ سٕنٛدِس اتھ بیعتس سۭتۍ گٔے مےٚ 35 ؤری۔ تہٕ وُنیُک تام حظ چھُس بہٕ تتھ تٔمۍ سٕنٛدِس کلامس سۭتۍ بِلکُل۔ منسلک۔ زٲیِد روٗزِتھ۔ تہٕ امہِ مزید حظ چھُ وۄنۍ کینٛہہ کلام مےٚ، پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ رہبر مےٚ اوس کوٚرمُت، تمہِ ساتہٕ مےٚ ظٲہری و باطنی طور تہِ آو مےٚ کینٛہہ کلام۔ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ کینٛہہ کلام پٔرۍ تہِ، پتہٕ نی مےٚ پننِس رہبرس نِش، تٔمۍ ووٚن مےٚ، دوٚپُن، "ہے، ژےٚ چھِی شٲعری برونٛہہ کُن کرٕنۍ۔" تہٕ اتہِ پٮ۪ٹھ حظ چھُس بہٕ شٲعری تہِ کران، تہٕ یِم کلام چھِ وُنیُک تامتھ حظ جٲری۔ اس لیے اتہِ حظ چھِ مےٚ گۄڈٕنِچ کِتاب یۄس چھِ مےٚ لیچھمٕژ، اتھ حظ چھُ ناو فنا فی شیخ۔ تتھ حظ چھُ ناو ژندن کُل۔ بِلکُل۔ فنا فی شیخ حظ چھِ یہِ کِتاب۔ اتھ منٛز کۭتیاہ کلام چھِ تقریباً درج کٔرمٕتۍ؟ اتھ منٛز حظ چھِ 100 کلام پیٚٹھی۔ 100 کلام۔ آ۔ بِلکُل۔ یُس زن بیٛاکھ کِتاب چھُ، امیُک ناو چھُ ژندن کُل۔ اہن حظ۔ اور اتھ منٛز کۭتیاہ کلام چھِ تقریباً درج بنٛد کرنہٕ آمٕتۍ؟ یہِ حظ چھُ ژندن۔ کۭتیاہ کلام چھِ اتھ منٛز درج بنٛد؟ حظ چھِ 45 تام، 40، 45۔ 40، 45۔ اہن حظ۔ اور وۄنۍ یژھو تۄہہِ نِش زانُن کہِ ییٚتٮ۪ن کٲنٛسہِ تہِ صوفی بُزرگس، صوفی شٲعرس چھُ یہِ مقصد آسان پننہِ کِتابہِ ہُنٛد اور ناو۔ اتھ ناوس سۭتۍ چھِ سۄ کہٲنی آسان جُڑِتھ، اہن حظ۔ یتھ منٛز زن کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ دٔلیٖل چھُپِتھ آسان چھِ۔ صحیح۔ سۄ دٔلیٖل یژھو زانٕنۍ، کیٛاہ ناو چھُ، یہِ فنا فی شیخ چھُو تۄہہِ پننہِ کِتابہِ ناو تھوٚومُت یا ژندن کُل، امیُک مطلب یژھو زانُن، تتھ پٔتۍ کِنۍ کۄس کہٲنی چھِ، سۄ یژھو زانٕنۍ۔ گۄڈٕنیتھٕے حظ چھُ فنا فی شیخ۔ پنُن رہبر یُس چھُ، أمِس پٮ۪ٹھ فنا گژھُن۔ امہِ پتہٕ چھُ فنا فی رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ ییٚلہِ یہِ کلام چھُ رہبرس نِش بوزان، کتھ چھُ بوزان، فرض دٲیِش کتھ۔ پتہٕ ییٚلہِ أمِس رہبر برونٛہہ کُن برونٛہہ چھُ گژھان، أمِس حظ چھُ پانے گژھان فنا فی رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ مگر ییٚلہِ یہِ کینٛژھا چھُ گۄڈٕ وٕچھان، ییٚلہِ یہِ فنا چھُ أمِس فقیٖر سٕنٛدِس کلامس پٮ۪ٹھ، بس۔ کیٛازِ شریعتے منٛزے چھُ درٛامُت فنا فی شیخ تہِ۔ بِلکُل۔ امہِ پتہٕ چھُ فنا فی رسول۔ بِلکُل۔ امہِ پتہٕ چھُ یہِ گژھان فنا فی اللہ۔ بِلکُل۔ فنا فی اللہ گوٚو، أمِس چھُ پتہٕ 24 گٲنٛٹن چھُ روزان رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس لولس منٛز۔ بِلکُل۔ لولٕے چھُ سورُے۔ بِلکُل۔ پتہٕ چھُ یہِ گژھان بقہس منٛز۔ بقہس منٛز چھِ أمِس گژھان تنہٲیی۔ بِلکُل۔ یہِ چھُ پتہٕ تنہا بیٚہوان۔ أمِس چھُنہٕ پتہٕ روزان لُکن سۭتۍ خاص۔ بِلکُل۔ یہِ گژھِ کُنہِ جایہِ زٔمیٖنس منٛز بیٚہہِ، کُنہِ جایہِ بیٚہہِ، یہِ چھُ آسان أتھۍ پننِس کارس سۭتۍ۔ بِلکُل۔ یِتھ کٔنۍ سۄچھ کرٛالن ووٚن، دوٚپُن، "یِرن چھے کُنی سۄنرس تہٕ کھارس، بِلکُل۔ ووٚن دیو اتھ کارس۔ ہاں۔ یہِ چھُ پننِس حیاتُ النبی صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدِس اتھ لولس منٛز آسان۔ چونکہ صوفی کرامن ہُنٛد قول چھُ کہِ فنا فی الشیخ نِش گۄناہ ؤسۍ پیٚیَم، ثنا دوٚپنم حمدے۔ امیُک مطلب؟ یہِ فنا فی الشیخ نِش گۄناہ ؤسۍ پیٚیَم۔ أمِس چھُ رہبر گۄڈٕنیتھٕے یہِ دُنیہُک لوہ لنگر ونان۔ مطلب گوٚو یہِ چیٖز کہِ شیخ پاکن ووٚن، دوٚپُن، "نفس دِتھ ہے تورے میٖنِتھ۔ بِلکُل۔ گژھکھ ہے زیٖنِتھ، کرکھ نہٕ فوت۔ دم دیو حقس لال، گژھکھ زیٖنِتھ۔" نتہٕ چھُ یہِ کُل نفس ذائقۃ الموت۔ اگر یہِ دُنیہکٮ۪ن نفسن سۭتۍ روٗد، تیٚلہِ چھُ أمِس ذائقۃ الموت۔ اگر یہِ تِمن نفسن سۭتۍ روٗد، یِم أمِس رہبرن چھِ ؤنۍمٕتۍ، تیٚلہِ چھُ یہِ حیات۔ یہِ چھُنہٕ مران پتہٕ، یہِ چھُ زِندٕ حض۔ لہذا یُس زن دُنیہُک یہِ چھُ، دُنیہُک لوہ لنگر، یِم کائناتس منٛز کار چھِ وغیرہ چھِ، لُکھ چھِ، کار چھُ، یہِ کار چھُ، یہِ چھُ نفسِ امار۔ یہِ چھُ نفسِ، یہِ چھُنہٕ لوام کینٛہہ، نہ چھُ یہِ مطمئن۔ یہِ چھُ دُنیہُک لوہ لنگر یُس چھُ، یہِ چھُ کارِ دُنیا، چھُ کارِ ابلیس۔ اس لیے أمِس چھِ گۄڈٕ یِم نفس ژٹٕنۍ۔ شمس صٲبن دوٚپ، دوٚپُن، "ژٹہٕ نفسس سٲری کلو، کھٹہٕ کش گوٚو کرامٲژٕے۔" بے شک۔ گۄڈٕ ژھٕن ژٕ نفس، یِم نفس چھِ لچھِ بٔدۍ انسانس۔ یہِ کائنات چھِ أمِس نفسٕے نفس سورُے، مگر کارِ دُنیا۔ دپان، "کھٹہٕ کش گوٚو کرامٲژٕے۔" اگر ژٕ وۄنۍ کینٛہہ وٕچھکھ، یہِ چھُنہٕ ونُن کٲنٛسی۔ شاہ سپدکھ بنکھ وٲصلو۔ اللہ تعالیٰ دِیہِ ژےٚ پنُن کرُن پتہٕ۔ مگر پتہٕ دپان، "دۄن لالن ہٮ۪متھ قۭمتی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مےٚ نِش حض چھُ چشمن ہُنٛد گاش۔ امہِ علاوٕ چھُنہٕ مےٚ نِش کینٛہہ۔ یِمے حض ونہٕ بہٕ ژےٚ، مگر مےٚ دِ ژٕ پنُن دیٖدار۔" اس لیے چھِ یِم نفس، یہِ چھُ کارِ دُنیا چھُ، یہِ چھُ کارِ ابلیس۔ یہِ نہ حض چھنہٕ ہۄ دٔلیٖل کینٛہہ۔ یہِ چھِ دٔلیٖل یِژٕے کہِ انسانس چھُ آز تہِ رہبر کرُن، پگاہ تہِ رہبر کرُن۔ یُس تہِ رہبر کرِ، احمد صٲبن دوٚپ، دوٚپُن، "بے پیٖر انسان چھُ یِروَن آیہِ۔" بٹوٲرۍ صٲبن۔ دوٚپُن، "بے پیٖر انسان چھُ تاوَن زد۔" دوٚپُن، "بے پیٖر انسان تلنہٕ آو تایہِ۔ پانہٕ چھُ آمت تہٕ بیٚیِس کیٛاہ ہایہِ؟" دوٚپُن، "ییٚلہِ مےٚ رہبر کوٚر، گرٛٮ۪زُن ہیوٚتہَم بمو تہٕ زیٖرو۔ میون وجوٗدٕے ہسا ہیوٚتُن مےٚ گرٛٮ۪زُن۔ أمِس چھُنہٕ وۄنۍ حیاتُ النبی صلی اللہ علیہ وسلم سوائے کٕہٕنۍ۔ چیو بہادُرن صبرُک دٔریاو۔ مےٚ ہسا چیو وۄنۍ صبرُک دٔریاو۔" صبر گوٚو، أمِس چھُ وۄنۍ، اگر أمِس لٮ۪کہٕ تہِ کَڑِ کَڑِ، دَپان، "شُکُر خۄداے، تہِ تہِ چھا میٲنۍ غٲب تھَش کانٛہہ کران؟" اگر أمِس ایٖذا تہِ لگان دُنیاہَس منٛز، یہِ چھُ خۄدایَس کُن، "شُکُر رۄبا، شُکُر، میٲنۍ ایٖذاہٕے دِتِتھ ژےٚ مےٚ، کیٛازِ ژٕ چھُکھ مےٚ رٲضۍ شاید اَمہِ سۭتۍ گژھان۔" احمد صٲبہِ بٹوٲرِس تی ووٚن فقیٖرن، "پارسا وَ رنجورن وصلُک واز۔" رنجور چھِ آسان یِمے، یِم زن امہِ کتھِ ہٕنٛدۍ بوزن وٲلۍ چھِ آسان۔ بِلکُل۔ رنجور چھُنہٕ عام لُکھ حض کینٛہہ۔ بے شک۔ ییٚلہِ زن اللہ تعالیٰ چھُ قرآن پاکس منٛز ذِکِر کران، دپان، "ییٚلہِ ہسا ژٕ میون بنکھ، اچھا۔ چٲنۍ کن ہسا بنن میٲنۍ کن، بِلکُل۔ چانہِ چشمہٕ بنن میانہِ چشمہٕ، بے شک۔ چٲنۍ اتھٕ بنن میٲنۍ اتھٕ۔" بے شک۔ یہِ وجوٗدٕے چھُ پتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ، مگر یُس کھۄژِ ذاتس، تس کھۄژِ عالم۔ بِلکُل۔ ادٕ کونہٕ جِن تہٕ انسان۔ بِلکُل۔ گۄڈٕ چھُ أمِس رۄبہٕ سُنٛد دامانس کرٕنۍ۔ أسۍ کتھ کرو زِ اتٮ۪ن چھُ یہِ سوال درٕج گژھان کہِ کیٛاہ اکھ مُرشِد پاک پننِس أمِس اولادس کتھ باوان چھُ، کیٛاہ أمِس اولادس چھا یہِ خیالات حق بنان کہِ یہِ گژھِ ہا، ییٚمہِ سٕنٛدۍ خیالات روزِ ہن یہِ کہِ بہٕ گژھٕ ہا پننِس مُرشِد پاک سٕنٛدِ کھۄتہٕ برٛونٛہہ؟ مُرشِد چھُنہٕ، مُرشِد پاکس برٛونٛہہ گژھِ نہٕ کانٛہہ۔ مُرشِد پاکس برٛونٛہہ گژھِ نہٕ۔ کیٛازِ دپان صاحب ییٚلہِ مہر کرِ تورے، یورٕچ زورے اندیا کینٛہہ۔ بِلکُل۔ مُرشِدس ہیوٚر ہیٚکہِ نہٕ کانٛہہ۔ اگر مُرشِدِ شمس صٲب ونان، دپان، "مُرشِدِ پاکو وندیو سر، أسۍ کرو دیٖدارِ آز سرور۔" أمی ہٲو أمِس وتھ ابتدا انتہاہس تام۔ ییٚلہِ أمی دیٖدار کرنو، اَمہِ ہیوٚر ما گژھِ؟ اولِم یارِ غار صدیق اکبر، پوٚز تۄہہِ ووٚنُے کٲفرن اندر، پزِ سۭتۍ مۄکلایہِ روزِ محشر۔ أسۍ کرو دیٖدارِ آز سرور۔ دوٚیِم یارِ غار حضرتِ عمر، عدل کوٚرنَے کیٛاہ تٔمۍ زبر۔ دُر دِتِن فرزندس زونُن بہتر۔ دُر ٲسۍ أمِس شریعتی طور دِنۍ فرزنٛدسٕے، مگر دُر چھِ دِنۍ اصلی، أمِس چھُ نفسِ امار مارُن۔ ییٚلہِ یہِ نفسِ امار أمِس مارِ، یہِ چھُ پتہٕ گژھان مطمئنس منٛز۔ یہِ چھُ ذِکِر اکھ، ذِکرِ خفی۔ ژوٗرِم یارِ غار شیرِ جبار، وۄڑِ چھَس کُلا تہٕ ہلہِ ذوالفقار۔ دمہٕ دمہٕ چھَس وزان نالے حٲدر۔ أمِس عاشقس چھُ پتہٕ یہِ وجوٗد وزان، ییٚمہِ ساتہٕ یہِ ذِکرِ شیرِ جبارس نِش چھُ واتان۔ أمِس ییٚمہِ ساتہٕ رہبر ہاوان چھُ ذِکرِ شیرِ جبار کیٛاہ گوٚو۔ پتہٕ چھُ أمِس اللہس گژھان اورٕ ہُہ۔ ییٚلہِ شمس صٲبن ووٚن، دوٚپُن، "اللہ تہٕ ہُہ ہُہ چھُم در منَے، بہٕ کیٛاہ وَنَے، تی گوٚو ظہوٗر۔ عٲبِد تہٕ زٲہِد چھِ تَمہِ جایہِ زَنَے۔ دَپان عٲبِد تہٕ زٲہِد چھِ تَمہِ جایہِ زَنَے۔ وٲحِد تَمیُک اوس شیخ منصوٗر۔ بِلکُل۔ اَن تٔمۍ دوٚپنے معرفت چَنے۔ آہا۔ بہٕ کیٛاہ وَنَے، تی گوٚو۔ بیٛاکھ سوال یَژھو پیش کَرُن زِ یِتھ کٔنۍ زَن صوٗفی کرامَن ہُنٛد قول چھُ کہِ أچھ تَتہِ بوزنَے، کَن وٕچھنَے، مُقامِ محمد سَپدی حضوٗر۔ وَنان وَسَتھ۔ دَپان، أچھو بوزَکھ، بِلکُل۔ کَن وٕچھنَے، مُقامِ محموٗد سَپدی حضوٗر۔ بِلکُل۔ رفتار تہٕ گُفتار تَمہِ جایہِ چھُنَے، بہٕ کیٛاہ وَنَے، تی گوٚو ظہوٗر۔ بِلکُل۔ أچھ چھِ اِنسانَس، یِم چھِ بوزان۔ ییٚلہِ یہِ دَپان، نیام صٲبٕے وَنان شاید، دَپان، "تَتھ گاشَس سۭتۍ تھاو زان، ییٚتہِ گَٹہٕ تَے گاش نیران۔ دِلہِ ٲییٖنَس ہا ژَلی مَل، بِلکُل۔ مَتہِ ژھارَتھ حضرت بَل۔ مَتہِ ٲسٕم چٲنی کَل، مَتہِ ژھارَتھ حضرت بَل۔" یُس یہِ چشمَن ہُنٛد گاش چھُ اِنسانَس، یہِ چھُ ظٲہری گاش۔ مثلاً، اَسہِ ترٛٲو نظر یوکُن، یوکُن ترٛٲو نظر، یہِ چھُ ظٲہِر۔ عٲلمِ بٲطِن چھُ، یہِ گژھِ چشم، یہِ چھِ گژھان، یہِ ووٚن شمس صٲبَن ووٚن أکِس جایہِ، دوٚپُن، "دِل کے دروازٕ ژایوس، مےٚ ہسا کٔرِم چشمہٕ بنٛد، بہٕ ژاس وۄنۍ دِل کہِ دروازٕ کے اندر، مُلکہِ وحدت نِش نوٚن درٛایوس۔ عرشہِ کہِ کُلہِ تَلہٕ پاے بوزوم۔" بہٕ ییٚلہِ عرشہِ کِس کُلِس تَل ووتُس، مےٚ ہسا بوٗز اَصٕل دٔلیٖل کیٛاہ چھِ۔ ظٲہری یِم زَن صِفت چھِ، وجوٗدی صِفت چھِ، أچھَن ہٕنٛز گوٚو وٕچھُن۔ مگر یہِ صوٗفی کرام فرماوان چھِ، أچھو بوزَکھ، کَنہٕ وٕچھنَے۔ ییٚلہِ أسۍ وجوٗدی طور وٕچھو، ظٲہری صِفت چھِ وجوٗدَس، کَنٕکۍ صِفت چھِ بوزُن۔ مگر یہِ چھُ دَپان، أچھو بوزَکھ، کَن وٕچھنَے۔ بوٗزِو گوٚبرا، اَکھ چیٖز، یہِ چھُ ییٚمہِ ساتہٕ أچھو بوزِ، کَنو کِنۍ چھُ نیران سوزِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ بِلکُل۔ یہِ یَژھو زانُن کہِ یہِ کِتھ کٔنۍ چھُ مُنٲسِب۔ ییٚلہِ اِنسان چشمَے گٔے نا تور، حیاتَس منٛز کیٛاہ گٔے؟ ذات گٔے صِفاتَس منٛز۔ ییٚلہِ صِفاتَس منٛز گوٚو، تَتہِ چھُ أمِس دیٖدارِ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صِفات منٛز۔ یہِ تَتہِ صِفات منٛز نیرِ، تہِ بوزان چھِ چشمہٕ۔ کَن چھِنہٕ بوزان کینٛہہ۔ تہِ چھِ بوزان۔ بِلکُل۔ کَنو کِنۍ چھِ نیران۔ اللہ ییٚلہِ پَرو، ہُہ چھُ گژھان کَنو کِنۍ۔ بِلکُل۔ چشمو کِنۍ ما گژھِ ہُہ؟ بِلکُل۔ لہذا چھُ أمۍ شمس صٲبَن دوٚپمُت، أچھو بوزَکھ، کَن وٕچھنَے۔ بِلکُل۔ ییٚمہِ ساتہٕ اِنسان تور تَتھ مُقامَس منٛز چھُ گژھان، یہِ چھُ گژھان مُراقبَس منٛز۔ بِلکُل۔ پَتہٕ چھِ آسان چشمہٕ ژاے اَندَر، ذات ژاے اَندَر صِفاتَس منٛز۔ بِلکُل۔ مِثال بہٕ وَنہٕ تۄہہِ اَکھ۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اَکہِ دۄہ پرٛژھ یِمو جنابِ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلمَس۔ دوٚپُس، "یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یَتھ کائناتَس منٛز کیٛاہ اوس تیٚلہِ، ییٚلہِ نہٕ کِہیٖنۍ اوس؟" دوٚپنَس، "اے جابر، سوال کوٚرُتھ رُت، بوز اَمیُک جواب۔" دوٚپنَس، "ییٚلہِ نہٕ یَتھ کائناتَس منٛز کِہیٖنۍ اوس، تیٚلہِ اوس کائناتَس منٛز رۄبہٕ سُنٛد نوٗر۔" کیٛاہ اوس؟ اَتھ نوٗرَس، اَمہِ نوٗرٕ پٮ۪ٹھ بَنوو رۄبَن میون نوٗر۔ میون نوٗر تُل رۄبِ کائناتَن، یہِ تھووُن مُقامِ قُربَس منٛز۔ کیٛاہ تھووُن؟ مُقامِ قُرب۔ 12,000 ؤرِیَن۔ اچھا۔ 12,000 ؤری گٔژھِتھ، ییٚلہِ یہِ میون نوٗر اَمہِ منٛز کوٚڑ رۄبِ کائناتَن مُقامِ قُربہٕ منٛزٕ، اَتھ کٔرِن ژور حِصہٕ۔ کَتھ نوٗرَس؟ جنابِ محمد عربی صٲب سٕنٛدِس اَتھ نوٗرَس کٔژ حِصہٕ کٔرنَس؟ ژور حِصہٕ۔ أکِس حِصَس بَنووُن عرش، بیٚیِس حِصَس بَنووُن کُرسی، بیٚیِس بَنووُن ملکوٗت۔ وُنہِ چھُنہٕ کائناتَس منٛز کِہیٖنۍ بَنیومُت۔ اَمہِ پَتہٕ چھُ، وۄنۍ گٔے یِم ترٛےٚ نوٗر۔ اَمہِ پَتہٕ چھُ اللہ تعالیٰ بیٚیہِ تُلان یہِ نوٗر، أمۍ سُنٛد یہِ ژوٗرِم حِصہٕ۔ یہِ چھُ تھاوان مُقامِ حُبَس منٛز۔ کَتھ منٛز؟ مُقامِ حُبَس۔ مُقامِ حُبَس منٛز ییٚلہِ یِمو یہِ تھوو، اَتہِ چھِ یِم اَمہِ مُقامِ حُبہٕ منٛزٕ جذبَس خٲر کٔرِتھ اللہ تعالیٰ 12,000 ؤرِیَن چھِ تھاوان یِم بیٚیہِ اَتھ منٛز، مُقامِ حُبَس منٛز۔ مُقامِ حُب کیٛاہ گوٚو؟ یہِ چھُ أکۍ شٲعرَن ووٚن، دوٚپُن، "حُبہٕ یِکھ نا لُبے لُبابَے، بے تابَے ہا کوٚرتھَس وَلو۔" بہرحال، بہٕ وَنہٕ، پٔکِو تُہۍ برونٛٹھ پَہنَس۔ مُقامِ حُبَس منٛز ییٚلہِ یِم 12,000 ؤرِیَن آو یہِ نوٗرِ پاک تھاونہٕ، نوٗرِ پاکِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ 12,000 ؤرۍ آو یہِ اَمہِ حُبہٕ منٛز کَڑنہٕ بیٚیہِ۔ اَتھ کٔرۍ رۄبِ کائناتَن بیٚیہِ ژور حِصہٕ۔ أکِس حِصَس بَنووُن لوحِ محفوظ، بیٚکِس حِصَس بَنووُن قلم، بیٚیِس حِصَس بَنووُن جنت۔ گٔے نا ترٛےٚ نوٗر بیٚیہِ پٲدٕ یِم؟ ترٛٮ۪ن حِصَن بَنوو اللہ تعالیٰ لوحِ محفوظ، قلم تہٕ جنت۔ اَتہِ ہُریو بیٚیہِ اَکھ حِصہٕ۔ یہِ تُل رۄبِ کائناتَن بیٚیہِ، تھووُن بیٚیہِ مُقامِ خوفَس منٛز۔ بِلکُل۔ مقامِ خوفس منٛز۔ اتہِ تہِ تھوو اللہ تعالیٰ ہن یہِ بیٚیہِ 12000 ؤرین۔ 12000 ؤری گٔژھِتھ کوٚڑ رۄبِ کایناتن یہِ نوٗر، اتھ کٔرِن بیٚیہِ ژور حصہٕ۔ کٔژ حصہٕ؟ ژور حصہٕ۔ ژورن حصن بناوان چھُ اللہ تعالیٰ، أکِس حصس بناوان چھُ آسمان، بیٚیِس چھُ بناوان زوٗن تہٕ تارک، بیٚیِس چھُ بناوان آفتاب۔ امہِ پتہٕ چھُ رۄبِ کاینات پکناوان یہِ دُنیا، پکان برونٛہہ کُن، یہِ نوٗر چھُ پکان برونٛہہ برونٛہہ۔ بِلکُل۔ بہرحال، اتھ اگر وۄنۍ وضاحت کرو، اتھ لگہِ واریاہ ٹایم۔ بے شک۔ یہِ چھُ واتان پتہٕ حضرتِ آدم علیہ السلامس تام یہِ نوٗرِ پاک۔ بے شک۔ یہِ کپٲرۍ ووت پتہٕ، اتھ لگہِ ٹایم، اتھ لگہِ واریاہ ٹایم۔ بے شک۔ ونُن چھُ مےٚ یہِ چیٖز کہِ شمس صٲبن ووٚن، دوٚپُن، اول نوٗر اوسُے مکمل۔ ہاں۔ دپان کایناتس منٛز اوس مکمل اکھ نوٗر رۄبِ کاینات سُنٛد۔ دوٚپُن گن عشقن کٔرنم تنتہٕ رٲتی۔ رۄبِ کایناتس گوٚو عشق۔ بِلکُل۔ دوٚپُن ہے یی قۄدرت میٛٲنۍ گٔژھ نیرٕنۍ نٔنۍ۔ أمۍ کٔرۍ اتھ زٕ حصہٕ اتھ نوٗرس۔ کٔژ؟ بِلکُل۔ أکِس بنووُن ذات، بیٚیِس بنووُن صفات۔ ذاتن کوٚڑ صفات نوٚن، نوٗرِ پاکہِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یتھ زن شمس صٲبن ووٚن، دوٚپُن ذاتس تہٕ صفاتس چھے مِلوان، خاص الخاص چھِ منٛز خاصن۔ ووٚن دیو ہر ذرٕ، کُنہِ ما چھُ ژھٮ۪ن۔ کایناتس منٛز چھےٚ سۄ کانٛہہ ذرا یتھ منٛز نہٕ خۄداے سُنٛد آسُن چھُ۔ ذات تہِ چھُ ییٚتھۍ دُنیاہَس منٛز خۄدایَن تھٲومٕژ، صفات تہِ چھِ أتھۍ منٛز۔ بِلکُل۔ دۄنوَے چیٖز چھِ أتھۍ منٛز۔ نوٗرِ ذات تہِ چھِ یَتھ کایناتَس منٛز، نوٗرِ صفات۔ ذات چھِ اِنسانَس رۄبہٕ سٕنٛز ذات، یہِ چھُ دۄہ، صفات چھِ راتھ۔ دۄہَس چھِ ذات، دۄہَس چھِ دَپان، أکِس جایہِ نعام صٲب دَپان، دۄہَس چھُ آفتاب مۄہرٕ دیارٕ گٔنٛزراوان، کالچَس چھُ زوٗنہِ حوالہٕ کران۔ زوٗنہِ پیٚیہِ غفلت، ژوٗر ما چھُس پھران، آفتاب بِہِتھ چھُ زوٗن یہِ چھُ وَنان۔ یہِ چھُ دۄہ، یہِ چھُ نوٗرِ ذات، صفات۔ وۄنۍ یۄس یہِ کَتھ کَرو زوٗنہِ ہٕنٛز غفلت کُکُن چھِ؟ یہِ نِندرا وِندرا ییٚمۍ کٔر تہٕ یہِ لوٚگ أتھۍ سۭتۍ۔ یہِ چھِ آرام، ییٚمۍ نِندرا کٔر، بِلکُل۔ زوٗنہِ سۭتۍ لوٚگ نِندرا کٔر، یہِ گوٚو أتھۍ منٛز راتَس۔ بِلکُل۔ ییٚمۍ آفتابَس سۭتۍ لٲگۍ کھوتہِ، سُہ چھُ بیدار آسان 24 گٲنٛٹَن۔ بِلکُل۔ وۄنۍ یَژھو تۄہہِ نِش زانُن کہِ سُہ کلام یُس تۄہہِ بوزناوُن چھُ یَژھان، سُہ یَژھو بوزُن تاکہِ سٲنۍ زائرین تہِ وٕچھن۔ اور اَمہِ برونٛٹھ تہِ چھِ اَسہِ کینٛہہ کلام درٕج کٔرمٕتۍ یَتھ منٛز زَن تۄہہِ بوزنٲومٕتۍ چھِ پننہِ زبانہِ۔ اور وۄنۍ یَژھو بیٚیہِ تہِ کینٛہہ کلام یُس تۄہہِ بوزنٲوِو پننہِ۔ یہِ حض چھُ اکھ کلام مےٚ ییٚتٮ۪تھ۔ وَندَے زُو شہرے مدیٖنس، نِتم توٗرۍ یا رسول اللہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مےٚ چھم چٲنۍ آش گاش وندٕ ہے، دِتم دیٖدار یا رسول اللہ۔ مےٚ آم سوران لۄکچارا، مےٚ چھُم چون غم غم خارا۔ مےٚ گۄنہن مغفرت کرتم شہا، نِتم توٗرۍ یا رسول اللہ۔ بہٕ ییٚلہِ نیرے دُنیا منٛزے، بہٕ پرارے سرٛان پچہِ پٮ۪ٹھ ژے۔ مےٚ یِن کرہم تتی بے سہارا، نِتم توٗرۍ یا رسول اللہ۔ مےٚ کڑنم جام پچہِ پٮ۪ٹھ مے، تُلن تراون مےٚ اُریانَے۔ وٕچھان یار دوس چھِم رِشتہٕ دارا، نِتَم توٗرۍ یا رسول اللہ۔ مےٚ ترٛاونَم آب نَٹیو ناریو، بہٕ بوزان چھُس ہتو بایو۔ مےٚ ولنم کفن، لاگنم لباس، نِتم توٗرۍ یا رسول اللہ۔ انان ڈوٗلۍ میٲنۍ، تھاون پتھر، تُلان تراون مےٚ ڈولے اندر۔ تُلان چھِم قہر مےٚ، نِوان جناز گاہ، نِتم توٗرۍ یا رسول اللہ۔ دِوان چھِم لُکہٕ، دِوان چھِم لُکہٕ صفہٕ، یِوان چھُم اِمام، اِمادارِ کٲنٛسہِ کینٛہہ کران تی بیان۔ پرُن چھا جنازہ وٲرِث درا، نِتم توٗرۍ یا رسول اللہ۔